Maaba nongo nii-dbaajmaa nini, Noodin gii-zhinkaazo maaba. Maaba Noodin megwaach, megwaach, ahaaw. Maanda, maanda ngo-bboon, ngo-bboon. Maaba dash Noodin megwaach 45 gii-nsaboongizi. 10, 20, 30, 45. 45 nsaboongizi maaba Noodin. Aaniish maaba Noodin oosan gii-yaawaan. Oosan. Oosan Biidaankwad gii-zhinkaazo. Maaba kiwenziinh Biidaankwad gii-zhinkaazo. Maaba dash kiwenziinh. Ahaaw, maanda ngo-bboon, niizho-bboon, nso-bboon. Maaba Biidaankwad megwaach 70 gii-nsaboongizi. Ahaaw, ka-zhinoomoonim. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. 70 nsaboongizi maaba Biidaankwad. Kaa mmaandaa maaba Biidaankwad endaad wii-yaad. Maaba dash Noodin wiin gii-gnowenmaan nen oosan. Zaam maaba kiwenziinwi, baige wapsi, ngoji go daa-mtakshin. Aabdeg wiya wii-gnowenmigod. Mii dash maaba Noodin gaa-zhichged, wiin gii-gnowenmaan nen oosan, nanda Biidaankwad ezhnikaazad. Maampii dash gonda bi-daawag. Aapji go maaba Noodin gchi-wiigwaam gii-yaan. Gchi-wiigwaam gii-temgad oodenaang. Mchaamgad go gaataa. Gaataa. Maanda dash wiigwaam, oo, aapji go naa mtigoog gii-yaawag gaataaying kina, gii-mtigokaa kina zhiwe endaad gaataaying. Pige wini kin. Gii-baatiinwag mtigoog. Nooj gii-zhinaagziwag mtigoog, mtigoog bedkishnijig. Pige wini kin nen. Niibiishiwzijig mtigoog baatiinwag sa. Maaba dash Noodin gii-maamaajiinaan ko nanda oosan gojiing odi wii-baamsed, wii-baamsenid nanda. Aabdeg maaba kiwenziinh. Nengaaj maaba baamse odi gojiing. Kaa aapji maaba Biidaankwad gegoo wiikaa gii-kidsii. Aapji go gii-bzaan-yaa. Gchi-wiikaa gegoo kido. Oonh, aabiish naa? Aabiish naa miijim? Gegoo go naa. Kaa gii-nsastaagzisii. Miinwaa go naa besho aabdeg gegoo wii-gnawaabndang. Gnawaabndang. Aabdeg besho. Kaa gegoo maanda tšan šude tan senne. Maampii sa gii-gnawaabndaan. Nanda ge shkiizhgokaajganan, aapji go gpagaanoon. Gii-yaanan, mii ezhi-gpagaanig nen shkiizhgokaajganan. Maaba Biidaankwad aazhi naa kiwenziinwi. Kiwenziinwi. Bebesho ge dkokii bmosed. Aapji dash ko gii-zaagtoon maaba Biidaankwad gojiing odi zhiwnind. Pabwining dash ko odi gii-nmadbi ko naa. Gojiing odi teg pabwin. Mii odi ko naa gii-nmadbid. Maaba dash Noodin aapji go bshigendaan mzinigan e-gindang. Aanshnaa gizheb. Gchi-gizheb. Pii go giizis bi-mookse. Pii go giizis bi-mookse. Gchi-gizheb, oo, gchi-gizheb shkoziwag gondag. Mii go 8 dbagnek shkwaa-wiisniwaad, mii gojiing maajiinind Biidaankwad. Maaba Noodin gojiing oodi maajiinaan niwin oosan. Mii dash oodi wii-nmadbiwaad. Maaba dash Noodin aapji go ndawendaan wi mzinigan, dbaajmo-mzinigan, ensa-giizhgak e-bmibdeg. Nmadbi dash e-gindang. Maaba dash ge kiwenzii, maaba Biidaankwad, bekaa go zhi-namdabi. Mbe baa wiinge nmadbi. Naagdawendam ji-gchi-bmosed. Maaba ge Noodin mii go maajii-gindang mzinigan, gojiing oodi epiichi-nmadbiwaad. Yaa dash. Ahaa, gwetaankamig gchi-gizhebaa. Giizis go bi-mookse. Gchi-gizheb, bneshiinsag: tiloo, tilii, tiloo, tilii, tilii. E-nwejig baa-yaawag. Bezhig dash wa, mii go zhiwi besho oodi nmadbiwaad, mii zhiwi maaba gii-bi-booniid. Gnimaa oodi mtigong gii-bi-njibzodig. Maaba dash kiwenzii: Ahaa. Gbaakwinoon maaba shkiizhgoon. Gaawii maaba de-waabsii. Mii dash gwejmaad niwin gwisan. Noodin, dinaan sa niwin gwisan maaba Biidaankwad. Wenesh wa dnowak bneshii? kida sa Biidaankwad. Mii dash maaba Noodin aabdek maanda mzinigan wii-ke-bgidnang. Mii dash oodi naabid. Mii dash wiindmawaad nanda oosan. Pichi, dinaan sa. Mii dash go geget wa pichi gaa-bi-booniid. Mii miinwaa neyaab maaba Noodin, neyaab maanda e-gindang mzinigan. Maaba ge bneshii ni-maajiibza. Wiiba miinwaa bi-gombiza. Oodi ngod nikeyaa gii-bi-boonii. Aapji dash go gchi-ngama maaba bneshii. Tilii, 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 tilii. Didii, miinwaa. Maaba dash kiwenzii noondwaan niwin, noondwaan niwin bneshiin. Gaa dash wii go debaabmaasiin. Naabi oodi. Ngwis, kida sa, jiibjii'waad niwin gwisan. Wiindmawshin wenesh wedi dnowak bneshii e-aawid. Kida miinwaa Biidaankwad. Maaba dash e-gindang mzinigan, mii miinwaa gii-bgidnang maanda dbaajmo-mzinigan e-gindang. Naabid oodi, debaabmaan miinwaa niwin bneshiin. Mii go naasaab. Mii dash enaad niwin oosan. Oo, pichi. Pichi wa, dinaan sa. Ahaa, kida sa maaba kiwenzii. Mii miinwaa maaba neyaab, miinwaa maajii-gindang mzinigan. Maajii-gindang mzinigan. Maaba dash kiwenzii bekaa go zhi-namdabi. Biijmaandaan gojiing ezhmaagdinig. Noondaan ge enwewe-aashwaad mtigoog. Gaawii go gchi-noodsinoon, nengaaj go naa noodin. Nwewe-aashwaad mtigoog, maampii ge niibiishensan. Enitaagwak niwin niibiishan, dgo bgamaanmak. Mii go miinwaa bneshiins. Maaba go niwin moozh'aan bneshiinsan miinwaa bi-booniinid. Mii go miinwaa maaba Biidaankwad jiichiibjii'waad niwin gwisan. Ngwis, dinaan sa. Bneshiins oodi gii-boonii, kida maaba Biidaankwad. Wenesh dnowak bneshiins? Dinaan miinwaa niwin gwisan. Gegaa dash go maaba Noodin maajii-nshkaadzi, zaam niibna nching. Nsing, niiwing, naaning. Naanching zhaazhi gii-gwejmigoon niwen oosan, "Wenesh dnowag bneshiins eyaajig?" Mii sa maaba Noodin enaad niwen oosan, "Noos, zhaazhi gii-wiindmoon naanching. Pichi wa. Mjimendan. Pichi. Pichi wa oodi e-booniid," dinaan niwen oosan. Maaba dash kiwenzii. Gegaa go maanaadendam nshkaaji-gnoongod niwen gwisan. Mii dash, "Ndoj ga-dbaajmotoon, ngwis," dinaan sa. "Chibjiyan miinane, ngwis," dinaan sa. "Nmakwendaan," kida maaba. Mii dash maaba mekwendang. Maaba mekwendang. Makwenmaan Noodin gii-gaashiinyid, gwiiwzens gii-aawid Noodin. Mii maaba Biidaankwad mekwendang. Dbaajmotwaan dash nandan gwisan. Maaba ge gii-gwekbiignang wi. Gii-gwekbiignang wi mzine, gii-gwekbiignang. Maanpii. Mii dash maaba kiwenzii enaad nandan Noodinoon. Maaba Biidaankwad. "Noodin," dinaan sa. "Gii-gaashiinyan, gwiiwzens gii-aawyan," dinaan. "Pane gii-bbaamwinin ngoji. Pane gii-gwejim, 'Noos, wenesh iwedi?'" Dash maaba ekidod kiwenzii Biidaankwad, "Oo, bneshiins." "Mii go miinwaa gwedwe," kida maaba, dinaan nandan Noodinoon. "Mii go miinwaa gwejmiyan, 'Noos, wenesh iwedi?' Mii go miinwaa gii-wiindmoonaan. Gbe-giizhig, gbe-giizhig gii-bbaamwinin kina ngoji. Gii-zaginkenin. Gii-zaginkenin, gii-bbaamsemi kina ngoji. Pane gii-wiindmoon gwejmiyan gegoo," dinaan. Maaba dash shkiniigshens. Maaba Noodin gii-gaashiinyid, gii-gwiiwzenswid, aapji iidig pane gaa-gwedweshkid. Mii dash maaba dbaajmotwaad niwen gwisan, "Noodin, gii-gaashiinyan, pane zaagjiyiing gii-bbaa-zhaami. Gii-gwedwe niibna gegoo. Mii go miinwaa gwedwe. Mii go miinwaa gwedwe. Mii go miinwaa gwedwe. Gaa wiikaa ngii-nshkaadzisii," kida maaba Biidaankwad. Dinaan niwen gwisan. Noodin gii-btaakshkaagon wi gaa-god niwen oosan. Mii dash maaba Noodin enaad niwen oosan, "Gaawiin njida, noos," dinaan. Gii-aakwenaan dash. "Gzaagin," dinaan. "Ambe biindgedaa." Mii sa gii-ni-bzigwiiwaad ezhi-niizhwaad, gii-bzigwiiwag. Gii-bzigwiiwag gonda. Mii oodi gii-ni-bskaabiiwaad, gii-ni-biindgewaad oodi endaad. Mii ngoding gaa-zhiwebzipa maaba kiwenzii gaa-nekkaad. Gii-wiindmawaan ndoj niwen gwisan, Noodinoon ndoj gii-wiindmawaan gaa-zhichgepa maaba. Maaba gii-gwiiwzenswid, gii-gwiiwzenswid Noodin. Mii ngoding gaa-zhiwebkiba.